Hello, good morning. Nusi beri kong kam. Hi, good morning. Ngo Itanagar ibu iram ibu si mangdung dana. Si keje kam si counter si keje. Aya be agu jab kal be Itanagar be na. Ngo aba kuma si ibu yuri iram yuri. Blo ke chap ko na agu tu kala. Oh, so dukan si counter ai. Am si counter na. Ang si bor si doman pala. Lucky Tours and Travels na ai. Oh, so bor samne si dukan dop ai. So dukan si ai. Ngun ni proti ka ale ya choba service si jiten ke plaka. Oh. Blo nam bachi jilana ai. Ale saban pura baji. Si na phone number na. Nuso hanyu kuma je kam phone bata tala ai, direct ticket confirm bata, GPay bata tala, online bata tala na. Direct booking bata am heno. Si phone number na. Ale pa. Am si counter hogol jalo kam te na ho tlo ke signboard tum khata na ai. Ngal so ke purna ke DC office ke thik ho aage si na. Oh, bus ne si guna si na. Oh, si Itanagar dia ke je. Am ke je angteri. Ngu si aba kuma ibi yuri iram yuri, ngu ticket di lagang na pe buku. Aba kuma be agu nge hinga dari ma dana ben ai. Nogar be ai. Si kuna gari number na 7298. Si Force gari aleja. Signal aru nyi su harin online maje kam ale. Hemal su halo kam su direct sok la ticket na ai. Phone ban adu kula phone bata talata. Si ale acho nyi pra bingi dukna ngu. Ngu jakum abu yo weather so kat mik nogar so are. Ngal kolo so mik katam jit weather ale la galo en. Sakar ja ai kam. Sakar. Ya, fresh. Ekdam fresh be nogar au ale ngu aba kuma si. Ngu kasi mangkhatan mik da tu ai.